Nikan tiitztoke ipan ni Tuchinanco Puente, maske aman ni kokolistli nohkia ninemi tlawel chikawak ni pandemia, nohkia xkikauilia ma mosentilikah miak, pero nikan tiitztoke se kentzi tihchiwase ni tekitzi kampa ma momoyawa nochi ni tlamatilistli tlen wikalistli tlen kimati ni towanpoyo, temachtijketl Maya, ya nikan itzto, ya technextilis katsa tlen momachtito, uan nohkia tlen ya kiualika ipan iyolo, tlen ya kimoyawasneki nikan ipan ni Tuchinanco, ipan ni altepetl, kan nohkia tlaskamatiliah Raíces Indígenas, tlen ni proyecto Tucha, tlen nikan tiitztoke, nikan nikinmotlajpalowa Mariane, uan ya Sergio Quirós, tlen nohkia techpalewia ipan ni tekitl, uan sekinok Silvia Cocone, tlen neka nohkia techonpalewia, nimotlajpalowa nohkia sekinok towanpoyowah, tlen xwitwalowih. Wahka itztotoaya ni temachtijketl Leonardo Maya, ya se weyi temachtijketl. De costumbre, kijtosneki tlen ijki tikijtose toweme abuelos kontlajpalowaya, kitokahtiya se son de costumbre, El saludo. Tetlajpaloli, kijtosneki son de costumbre. Tokahtiya, tlen ijki, kampa wehkaya toabuelos, totatahuan technextiliaya kenijki miak tlamantli tlen ijki kuali tlen ni totlaloko, kan ni tochinamil, kanal tikijtose ni Los Puentes, kipixtoya wehkaya. Ni nanameh, na nikintlachiliaya, nochi motlajpaloyaya, motlepanitayaya miak. Tatameh nohkia mopaleuiyaya, axtla tikijtose mokualaniah ke naman, nika axan hasta ni Puentes, nowia ni chinamil nikita kia, kia. Uan kani techwika ini nochi tlen ni mala cultura tikijtose? Techwika kitokahtiya se, onahsi kitokahtiya violencia. Aha. Tomokualaniah, tomoteuiah, axtla tomoitasneki, tomoistlakatiwia, towantis. Entonces, nikiya tomowikilise, porque xtimati keski tonal tiitztose ni tlaltikpak. Entonces, ¿para tle tomokualanise? Ma tomoiknelikah ken wehkaya, tomotlahpalotih, na wehkaya nitlachiliaya ne notepixkah, ne nopapah wan nomamah, kintoyaya ikompa, kiliaya: "Kompa, nimitzualikilia se ayohtli. Nimitzualikilia nepa nitekito se sandía, niwalika, nimitzualikilia, kompa, tlahpaloki." Xkiki se cafecito, nada más xkoni, nada más tlaxtiwika tomin. Pero wehkaya kan neltoya. Aha, wehkaya. Tlatzon, wehkaya kichiwayaya ka ini. Kaki ka ni son, Son de elote. Son el elote, timihtotis, elote, timihtotis, fiesta, elote. Tlaskamatilis, madre tierra, tlaskamatilis ne tlaltikpak. Tlachili se matachines. Matachines. Nos olvidamos un poquito de los problemas, de todo, y la risa de entre los seres humanos, adultos y niños. Ah, bueno. Ya niki, ya ke nimechilis xmihtotika, amo xipinawa, ya wahka nimechkamawihtika, ya manti san tlakuatlachixtoke, kena. Ya ni tihpixtoke nika, tlachili ke tlan tihpixtoke nika.